Insung Maicham, August tarik 30. Pathian dawtheina. Changtel: Romte bung 2 chang 4. Ahiloleh Pathian phatna, zaidawna leh thokhatna thuak zia chu musit ziang la hem? Pathian phatna chun lungheina ding a hun pui huai zing hi ti helo la hem? I Pathian uh hi a mite chung ah dawthei ma ma zing a, ei hepi ziak ah dawthei chu hethiam lo ah, tamtakte'n i hinkhua i mang dukdak lo kholo sek ui. Pathian dinmun ah hin ni khat bep bak um thei hileu hinle, gawt nop leh tha nop hial le tamtak i nei ngei uh ginchâk a um hi. Pathian in ei hepi a, a dawtheina sâng tak ziakin migilote'n le hun pha i nei kit ua, i gitlonateu taisan in lam dik i haw kit sek ui. Pathian dawtheina hethiam lo in i hinkhua mangkhial zel khai tiu ti lau a um khop mai hi. Pathian in dawthei tak ah a ngâk leh a ko, lampi chuam chuam a kona dong ta, maleh Pathian thu ngaipoimaw lo ah sualna lampi haw teiteite chu a kimuangkhial sek ui. Tamtak chu a lulul ziak ua Lalpa kona a la nang sek ua, a tawp ah chun a hinnau ngei inle a thok kholo sek hi. Bang gual ah gilo himaleu hinle, Pathian in i chung ua a dawtheina hi a latsak ngei ngei sek a, zia gual chu ngaipoimaw lo ah Pathian hepina nang zingtute chun a bawlkhial sek ui. Pathian dawtheina muthiam a, mangpachuamtu hi ngei dingin hun pha i nei lai ua hin, sualna lampi zui lo in Pathian doidan in um zel hitiu. Pathian vaihawmna fel tak ah hung kilatna ni â dingin i chung ua lungnatna kikholkhawm lo ah, Pathian dawtheina zâl zotu hukdamcha chu hi ngei dingin tu hun ah hin Pathian doidan in hing hitiu.